Na nọ, ama ẹrọ, ama ẹrọ, owẹ, owẹ, owẹ. Vbe uwẹ ghi vbe gha fian vbe odọ ne u na ya mu ọpia gbe owẹ? Iye mwẹ, Osanobua, mẹ te kuku gba ghi nọ. Lare, lare, la mwẹ rhie a rrie owa. Rhie a rrie owa. Rhie a rrie owa, rhie a rrie owa. Ẹ ka rrọọ, rhie ọna vbe gbinni ni. Mẹ rhie owa ye, rhie a khian. Rhie a rrie owa ye. Mẹ khian rhunmwuda uwẹ na, mẹ khian rhunmwuda uwẹ a rrie owa. I oni winna winna na vbe lọghọ. Jegi ma ghọghọ ahian. Ẹ o, mẹ o. Ẹ tue, ọ wa degbe, ọ hu ekhere. Ya sẹ owa ya mẹ rhẹrhiẹ. Ya khian, rhunmwuda uwẹ a rrie owa ghẹ, iwinna ma mwẹ ke na, iwinna sẹ. Hẹn? I mwẹ emwi ne ọ gualọ khian vbe isi orhurhu. Ọmọ ka ọnọ ka vbe gbe nene o. Hey, Osanobua, ya rrie owa, iwinna vbe bu oniọni. Vbene ọ na wa zọ sẹ. Ọ na ma rere zọ. A de o. I a rre emwi mwẹ. Ọ na ma zẹ ne ọ mu ukpọ ne imẹ, mẹ a rre owa, ọ fi a, iwinna. Rre iye hia. Do le gha re. Eva, ma bẹghe. Ọmọ Eko, olukua gbe, ma bẹghe. Eko. Emwi ọvbehe esiosi evbare. Evbare, ẹ na kpọ lele mẹ rrie ugbo nia. I mwẹ emwi ne u ya gualọ vbe odọ vbe isi orhurhu. Hi, Osanobua. Ọ gha wan vbe ọbiọmọ na, emwi ne I gha ta yọ egbe vbe ẹvbo na. Ah, ọ wẹ suẹ, ọ wẹ suẹ Ẹghosa. A gu mwẹ ye winna o. Ah. Da wẹ to, to, to. Ẹ ka lọ lele mẹ ne irẹn mu wẹ ne irẹn sẹ wẹ a yo dẹ. Ah. Uwẹ da ne ghe ra? Ẹ ya tie ruẹ. Bọghi. Bọghi, Sato. Bọghi. Sato kọ. Ọmọ wẹ gbe mi. Khama irẹn na wẹ iye ugbo, irẹn wẹ sokpan ne lele irẹn yo ugbo, but ọ ye vbe te iwa rẹn na wẹ iye ugbo. Ghẹ re ni. Sẹ, vbe ikun mwẹ mu a rrie owa. Iye wo. Ẹhẹn, bu ya kẹ, ya mu a rrie owa. Ọ wẹ ne I mu a rrie owa. Ya mu a khian, ya a khian. Sokpan, mudia, sokpan wa rherere, wa do le evbare. Ka mi ye ne I ye rherere o, kọ. Gbe a khian, a khian. Mo ivbe rre, ibeghe. Mo ivbe rre nene evbare, dọ ivbe rriọ. O, kọ. Ọfọ wa lẹ. Lẹ vbe gbo ẹre. Owẹ na nọ na. Ibeghe, kọ. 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 Ija, unu gba wa tọn ni gba, kọ, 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 wọ sun. Ovbi evbare nẹ sa? Ẹko wa vuọn kakabọ. Ijo ẹvbo? Ọta na do bugbe. Kọ. I na wẹ ifi mwẹ, ọ gba mwẹ ne ọ wa gbe eti nọ kua, wa miẹn, I do yẹn miẹn. I na wa khian. I te mobọ khian mwẹ vberriọ, rhunmwuda wẹ, I na ya khian. I na wẹ iyẹn wẹ, wa vbe need vbe eso, ọ si ẹe na wẹ need vbe emwi nọ ne u miẹn ya vbe eti nọ ye wẹ. Kọ. Vbene igho igho nọ. Vbene igho ladian. Ọkpọlọ, eya, I ma vbe rhie ọkpa yin vbọ, I wa khin, I wa ya mu wẹ na. Iran gie ẹghẹ na khin na, ọ ma wẹ sẹ, ọ ma vbe tẹ. Ah. Emwi wa susu ye ọmwa ro. Oje na miẹn. Ikun wẹ o wẹ. Ẹ o, emwi ọkpa ma de ye ọmwa ro, igbe emwi susu ye ọmwa ro. Ah, ikpo ni wa sakọ mwẹ. Ibọ khin, egbe ma rhan wẹ a? Egbe rhan mwẹ. Ah, oje na miẹn emwi ma de ye ọse vbe ọghe Ẹghosa. Ya rhulẹ ya miẹn. Emwi wa susu ye ọmwa ro, ma vẹ mẹ. A miẹn egbele ta wọn. Okay, Izigiẹ de amẹ. Ni ma ta mwa na, de nọ I kan Ẹghosa kan. Kina mẹ ba, mẹ ba. Bọ kẹ ye na yi. Gbe eso sa wa wọ mẹ. Mẹ wa ro do wu wa, mẹ ka wa ghe ya na ka wa. Wa ya sẹ. Ma. Ẹ te ya ma, ẹ ya ma. Gu mẹ. Ẹ ya wa gbe mẹ, mẹ, mi e bọ gha wẹ na, wẹ na. Ẹ o, ọwegbe ma ka bọ sa so ghi yẹn, ọ si ẹ. Ija ma nọ ko yọ, ija wẹ. Wọ bi tọ na. Emi bele kutu ala ọ nẹ nia. Ẹ wo, ẹ bẹrẹ, ẹ wo, mo họn. Ọku ekwe yọ. Ọku yọ, egbe ma sa so ghi yẹn, ọ si ẹ. Ukpa ne u gue ne u vbe. Bọ yin vbọ rre. Bọ yin vbọ rre. Ukpa kẹkan, ọ vbe ye ugbo na, u mwẹ emwi ne u sẹtin ru. Wẹ ya u. Mẹ. Ajo, iye ku na. Iye ku. Iye ku. Ah, iye ku la wo ba lọ. Iye ku. A ti mẹ mi nọ. Iye gbe ka gbe, gbe kẹkan gbe. Iye na wo ba lọ a. Ukpa kẹkan ne ọ vbe ye ugbo. Okay. Eh? Ọriọn ni nọ. Ẹkẹ ọriọn ni nọ, a fi ọpia, ughe, ughe. Iye ye nian. Ẹ mu ẹ se, ẹ mu ẹ. Ya mu kpọn na, yọ mu. Iye ku. Ah! Musa. Ah! Iya ye. Oyi bare. Iji we ko ya. Iye agbe mẹwa. De, de, de ọtọ mi. Gbe wa ka go, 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 go. Ọpia nọ. Ugbe vbe gie mẹ die. Ọpia nọ, wa ma wa ite fian re. Iye, mudia. Ẹsẹ na. Ẹ wo. Ọ wọ gie mwẹ nene ugbo. Ẹ o, wa. Kpa kẹkan, ọ vbe ye nene ugbo na. La gun vbe ye. N tọ mwẹ. Gun vbe ye, gun vbe ye, nọ mẹ na rre ye. Ai! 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 Mo ba wu. Laka. Ye rọ gbu ẹ. Ye rọ gbu ẹ. Wọ wọ nọ na. Umi e ya je nia. Uwari, uwari, ọmọ to tun ẹ kọ wa lori. Ọkpọdọ wọn, ọkpọdọ wọn wa mi bẹghe. Ye, ye, ye. Ọsẹ inawo iyu. Ba mu ẹ lọ balọ a. Foko. Wẹ na mi lalẹ mi gbe. Ọfọ, ẹ ma ya to bi ma yẹ, ẹ ma ya yẹ fọ. Wẹn a jẹ igbo. Ijọ ọsẹ, ẹ ma ya to bi ma wẹ fọ. Wẹn a jẹ igbo. Ẹghosa kọ. Bọta. Bọta. Ko ba yẹn tiẹ ba tiẹ. Ile wẹsẹ. Bọta. Ẹsẹ. Lúdẹ tẹ̀lé Ẹgúsà sí. Kọ. Yorùbá lè léwẹ̀. Àwọn sẹ̀ ní àwọn àgbà kan náà. Ni a ghọn, I yo saba. Ọghe ghi miẹn nọ sẹtin, ọghe ghi miẹn nọ sẹtin. Ẹ ṣe kí n. Mọ́ni, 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 rọ́pò. Ẹ ṣe kí n. Wọ́n sá ló wà lókè àpọ̀n. Igbe, ọkpa. Ọkpa. Ọkpa mwẹ iye. Ẹ wà wá gbàyà tọ́ ní ẹ̀ mà bẹ́ wẹ. Mà bẹ́ wọ gbà tọ́ mi tẹ́lẹ̀. Mú ìtàlẹ̀ wẹ̀ wò tọ́. Mi ní ìjọ. Ebi mi ló mọ̀ wẹ̀. Uwa so uwa mọ ni tuẹ na yẹ. Mo wa le yẹ ọgọ ni yẹ wẹ. Mi ní ìjọ wẹ̀. Bẹ́ẹ̀ kí wọ́n gbó. Mi ní ìjọ wẹ̀. Mi ní ìjọ wẹ̀. Èmi dá mọ̀ gbó ẹ̀. Èmi ní ìjọ náà bẹ̀rẹ̀ kí n wá. Ẹ jà. Wá gà ẹ̀. Kí ni à? Agbọn si ọ, iwe yẹn ki we ni la. Akia, akia, akia. Ń dàgbé. Ìwé ni wá kíá. Mi lè tú wẹ̀. Akia mi da mọ gbo ẹ. Pe mọna to ri guy guy iwe ma uriẹ. Ìwé pé ìgbé ìwà ẹ̀ jẹ́ gbogbo. Mi da mọ gbo ẹ. Ko mẹ ghe ọ zuọ nọ, wa do aro vbe gha mẹ gele owa rhunmwuda Eghosa. Wẹ rhie dian. Wa unu na tota si ko na vbe wa na wa tota viọ obọ ka gbanmwẹ a ro iyo na. Ẹmwẹ rhọkpa, ka wa. Ẹmwẹ rhọkpa, ne uwẹ ye na. Ẹmwẹ rhọkpa. Wẹ ya yi. Ọ ba ẹmwẹ rhọkpa. Ọmọ, mu aga ni vbe ne a tota. Egele vbe ya gu ẹre guan. U ma miẹn ọse ne u lele khian nii, I ma wẹ ne u ghẹ zẹ ọse. Sokpan, ọghe vbe a wa tie ẹre, Eghosa ne u lele nii, ẹmwẹ ye mwẹ yeye. Na na miẹn wẹ okpia ọ gha yin emwi na vbe okhuo. I wa ya rre ovun ore na, ehia winna, ẹ winna. Obija ni ye na, ọ ni rre obi mẹ. Depọ a gha miẹn wẹ wẹ ya, wa vbe ọse wa khin. Wo wẹ ne irẹn lele avbe ọse na. Damian, u i gbe emwa vberriọ, u i na tian. Tito O'Girl. Tito O'Girl. A tie egbe emwa vberriọ. Eghosa, Tito O'Girl. Obẹ ruẹ. I ma wẹ ne u ghẹ zẹ ọse, wa khian zẹ ọse, u zẹ nọ mwẹ iwinna, ne ọ gia ya ru. Rhunmwuda, vbe a gu otọ na, rhunmwuda ghẹ na do miẹn wẹ emwi sunu ban. Ifagbọ a rre nẹ, a do miẹn wẹ ẹko do la rre ban emwi ọvbehe. Baba! Ifagbọ a rre nẹ, ovbi mwẹ ghẹ re, uwu egbe ikhuo, a na wa mu obọ miẹn. Ọ si ikhuo mẹ emwi. Ẹhẹn, vbọzẹ ne a na miẹn wẹ ogbugbe hia, nene Eghosa vbe uwa a miẹn. Ma vbe si koko ma ko. A ma miẹn. Ọ tobọ vbe khian rre. Ma ma wa khuẹ fua. Ẹhẹn, wa ọ kẹkẹ ne wa khuẹ fua. Na khuẹ fua. A wa na gbọ. Wa khama wẹ ne a gualọ iwinna. Obija ọse na, a ni rre obi mẹ. Iyan ọkpa, ghẹ vbe dian, ghẹ vbe dian, wa ru oha lele, wa ru oha. Wa ru ugha lele, wa ru ugha. Egbe ban vbe ye obọ piọn wa nẹ. Baba. Ọmọ ma khin. Ye obọ rẹ vbe egbe rẹ vbe egbe, a la la ọ. Ghẹ vbe mwẹ, na do miẹn wẹ egbe vbe ni ọ sunu. A i miẹn vbe iye kekọ. A i miẹn vbe iye kekọ. Do a zọ so kpẹ, ma wẹ ne u ghẹ zẹ ọse. U lele ne ọ mwẹ iwinna. Na miẹn wẹ emwi a sunu. Ọnii a gia yi ekekọ. Eghosa wa. Ọ mwẹ iwinna. Miẹn ọkpa. I khama nẹ, I ma ni a miẹn ọmiọn, ẹ mwẹ ye obọ. Tito O'Girl. A do wọn, Tito O'Girl. Tito O'Girl. Na gu. Tito O'Girl. Osa. Baba, awọ ta ni. Wa wẹrẹ do ya David da ye Rebecca. Baba. Tito O'Girl. Eghosa. Uwẹ wa kẹ, uwẹ wa kẹ. Eghosa ko wa bu mẹ gbọgbọ ne wa. Ẹhẹn, uwẹ. Mọ kafi ya. Mọ kafi na. Mọ kafi, mọ kafi. Akẹ ọdọ. Wẹ fi na. Ọba na. Yọ rẹ la, ọba fi ya. Ba ri ya fi. Wa du ave ya pepa yu a o. Wẹ ti wa di. Wẹ ye, ma ye di sẹ. Ẹhẹn, mo yo sẹ gbe. Wa na ima ẹdẹ wẹ mọ ẹn. Ija, ẹ yẹn ni saba wẹ. Babe. Akẹwọn tan. Bako. Bako. Ibezadi, wa kọ lọrrie na. Ya, ya do mu wa. Ani. Wẹ ya. Ni do ke ni ma wa. Onuwa. Wẹ ta mi o. Ata madam. Ya ni ọ na. Wẹ ya ni popular gbe akoya wa ni. Wa ka bo popular. Emi ni ya ne ko. Emi ni ya ne sua. Ẹ ma hẹ nẹ tẹnu rẹ ba. Emi ni ya gallant. Sikeye ke nọ ya fi ẹ si ma. Egbe, a de le gbe jo oke. Mama khin ni Eghosa. Uwẹ a wa nene, ẹ ma na. Dani, mẹ tie Eghosa o. Eghosa, Eghosa, isẹ Agosa. Ẹ ma Agosa. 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 Ẹ o, wa ta lọ yi. Bọ. Ọ ma ta nọ. Ẹn. Ọ tutu wa. Ọmọ kọ mi. Ẹ mu pẹ ka ọrọ ọtọ na. Ene le wa ma na gba. Ọ to ku la egbe. Ọ ta ọmọ ko mi. Ni mo ko ku wẹ ye mọ. Ẹ o, ọ ke mi na le na. Ẹ o, Agosa se ti ati ọpọ, wẹ mọ se ti ati ọpọ. Emwi na do ti na. Lọ na ti ẹ. Lọ na ti. Ni egbe gbe lọlọ, ebuza kaka bọ ni ugbe. Igua mu wẹlẹ. Gbe nọ lọ, mẹ ma like uwẹ. Mẹ ma mẹ like wẹ. Mẹ egbe. Ẹyin mẹ wa mẹ tana because wẹ mẹ bi gọ. Ana wo wo. Ni a tẹ. Wẹ ni mo. Mẹ ni o tẹ ku. Mẹ. Ibu de o. Ine go. Muda, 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 muda. Vbene uwa biẹ obọ kan sẹ na, ẹ? Vbene irẹn zuọzuọ na, u je lele kọlọ obọ ẹre. A jẹ vbene o. Imoto ni mẹ yin, ọ gu wẹ sẹ owa. Ijo, ijo, wẹ mẹ ma jọ, wẹ mẹ ma jọ yẹ. Ọna mu mwẹ gbe. Ẹ mẹ mọ gbe ra. Lare wa kpa. Ikeke. Wa kpa. Ikeke ha. Vbene nọ ya wo, vbene na te okhuo. Ẹsẹ yọ ẹ. Nọ ẹ. Ugbẹ tẹmẹ pe. Gba gbe ati ẹsẹ. Ọna wẹ irẹn popular, ẹ i ghi ni manuari wa. Ọni tu gba gbe. Akia. Lo da tu wa. Wa dun. Ee, tẹle awọn ẹgbẹ rẹ. Awe iyẹn popular. Popularity. Popularity. Ma de call. Eh, you never ma yi ga. Ẹghẹ wẹ, ọmọ ẹtin ni vberriọ. Si yọ nian. I gha gualọ wẹ si ma miẹn. Ẹghẹ I ya ke ugbo de baba, I na dekun Osazẹ. I na dekun Osazẹ. Osazẹ ọse mwẹ. Ẹhẹn. Ẹhẹn, abẹ mwẹ, ọ wẹ ọse mwẹ. I de, ọ do mudia khẹ vbe odẹ. Ọ gha ha mwẹ nẹ, wẹ ọ sunu, ọ wẹ irẹn wẹ ẹmwẹ mwẹ. Na, wẹ mẹ gue school mẹ jua, ne ọ ma wẹ uwẹ ẹmwẹ mwẹ. Ẹmwẹ ne ọ wa fo nuẹn. Ọ wẹ irẹn wẹ ẹmwẹ wẹ. Ẹhẹn, wa wẹ ne I ghi ta yọ, do gha kue nẹ kue nẹ, mẹ, ẹghẹ ne a ya do gha guan vbe, do gha kue nẹ, u kue nẹ, do wẹ irẹn wẹ ẹmwẹ mwẹ. Ọ ni odi mẹ vbe uwẹ re. I khian kpa na sinmwi obọ ghi iyeke, ne ọ mẹ wẹ wẹ egbe rhie obọ kan mwẹ, I ya tama ọtẹn mwẹ. Ọ wẹ ne I ya tama ẹn, ọ wẹ okpia okhuo khin, ọ wẹ ọmwa agbọn ẹmwẹ fo vbe unu ọghẹ. Eo, ọ wẹ okpia okhuo mẹ khin. A miẹn emwi ne a miẹn vbe agbọn, ọ wẹ okpia okhuo mẹ khin. Emwi ọkpa ne iran ma rẹn wẹ, iran mwẹ wan. Avbe ọse mwẹ vbe eva ni ne uwẹ wa miẹn ni, emwi hia ne iran gualọ vbe igue na vbe ẹvbo na, e ya rre ọmwa tatabọ. Sokpan iran ma mẹ lo ne iran miẹn ne iran gualọ. De te iran mẹ lo ban na, iran miẹn ne iran gualọ, ẹ wa zẹ iran bọ iran mwẹ wan. Vbe ọghe ne ọ na gu uwẹ guan ni, te u gha kue yọ ẹre, kue yọ ẹre, ọnii ghi gi mẹ ta. Ẹhẹn. Wẹ rẹn wẹ iran gu ta vberriọ wẹ emwi ne iran gualọ rre ọkpẹkpẹ. Ẹẹn, ọnii ma i kan wẹ, wẹ gha ru emwi ne uwẹ ru, zẹgẹ a ye erhẹn yọ ne ọ mieke ne a ga rhunmwuda ọmwa ne egbe mwẹ ni. Ẹẹn, ọnii ma din rhọkpa, wa miẹn. Wẹ guan vbe evba ni, wọ gu damage. Ya tie yu egbe. Ah, ah. Do you really go many minutes? Who can damage? A fian damage. Ọma, ne do si ẹzọ rhunmwuda egbe suẹn abalọ nene. Emwi kherhe iran wẹ egbe balọ. Egbe suẹn abalọ mwẹ ne nian, ne iran do yọ kpakpan yu egbe. Ọ sẹ ẹghẹ ne ihe ya ye Ẹghosa wẹ nẹ. Ija, vbe ọ ghi vbe na khin na? Okue Ẹghosa, Ẹghosa, e u mudia o. Udu ma ne uwa vbe Ẹghosa ni mobọ ye. Ya. Han? Ọ sẹ emwi iye ti vbe ye ọghe a. Ọ sẹ wẹ, mẹ, ọ sẹ vbe ọghe uwẹ ọ lele vbọ. Ọ sẹ uwẹ nọkpa ne ọ vbe a mimi ne ọ lele. Mẹ ọ sunu Ẹghosa, Ẹghosa, Ẹghosa ne uwẹ wa ya, ọ vbọ khin. Inu kpokpo kpa keghi ma uwẹ ma vbe emwa na. Wa ya miẹn Ẹghosa, wa ya miẹn Ẹghosa. Han? Mẹ i sẹ vbe ọghe Osato, Ẹghosa mu, uwẹ. Wa na miẹn ma uwẹ aro, uwu bu Ẹghosa khian, ẹ vbọ khin. Dene na hina yi. Ẹre ọ kan wẹ kọ. I ghi vbe te zẹ ọse okpia. Ehe a ye Ẹghosa wẹ, ẹ ghe sẹ nẹ. Ah, wa mu idobọ lele nẹ. La vbe na, so na. O ni ka bi yu ara, a u gu vẹ gua, wa gia gha. Gie mẹ igho mẹ fo, igho mẹ fo. Igho ni ya khian di. Ufu yọ mẹ gbe. Ọ damage, u ni igho rhie mẹ na ne ọmọ na ẹnẹ. Ọ sọ ni igho nu rhie mẹ, wa do wẹ gẹn ne ya ku jọ. Iga, mo sẹlu de yu egbe. Ne ọ gbọ na, ọ lughu mẹ ko wa. Do ye kpegbe mwẹ kpọ a. Vbe ọ ya ta lọ kẹn, ọ vbe ni. Ẹsosa gha ru mẹ vbenian, gha ru vbenian na. Nọ, ẹdọta tie nene yu egbe. Nọ, I ta lọ kẹn na wọkpa. Wa ta lọ ye otọ nene, wa ta lọ ye otọ nene. Vbene ne Ẹghosa, Ẹghosa kẹn wu gua. Vbene wa vbe emwa na, ẹyẹn na wa ye ọre wa khin. Wa wẹ ni ha, vbene wa vbe emwa na, ohu na ya wa mu ẹyu egbe. Ya wa mu ẹyu egbe. Ọna miẹn na yi. Ẹnu a rhie, a khian vbe otọ ni. Ọ zuọ ne u ma kọn. I wa re ikpikpan vbe ọhun banban. Nọ, ya kẹn mẹ Ẹghosa. U mu wẹ ẹse, egbe, ọ sẹ egbe mu a gbogbo a, giga. Ẹdẹ nẹ na, wa vọn vbe na. Ọ wa vọn. Ọ wa vọn vbe na. I vbe bẹghe wẹ khian. Ẹ, ọ vbe. Ọ wa die na, ọ die na. Ẹ, ọ vbe. Ẹ vbe nọ. Champion. Ogbe ghi wa khian fian, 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 fian. Iran ya wẹ, wọ kpa vbe na. Ha? Sir, big way. Me ma understand you what. Tell me how why, ma wẹ, ma wẹ. Wala, wala. Wala. Wẹ ta vbe to fu ẹ fua. Wẹ ta vbe. Tell me how why, wa. Okay, ọ nọ ta. Okay, okay, ma rẹ. Nge ẹre mẹ, u ma wẹ u ma rẹ. Ẹ wo mudia, ẹvbo na iran kpe resign ye uwẹ ọbua. Wala, ọ de emwi ọnrẹn ni rrọọ ni uwa, e wa tama ne a tama wẹ. Emwi ni uwa, wa ya. Okay, u ma rẹn emwi ne u. Wẹ mẹ ne uwẹ ru. Champion. Wẹ nọ wẹ ọtakpa. Ẹsosa. Wẹ ma rẹn vbe ẹvbo na ghe mọ mọ wẹ bọ. Wa na miẹn hẹ wẹ anytime avbe Ẹsosa ya rrọọ, ọ ghi rẹn die owa wẹ, rẹn die owa wẹ. Ha? Champion. Ẹbọ ne uwẹ ya wẹ ni, wẹ vbe rhie ne ọ si wẹ ne ọ zua ni, u rhie nẹ nọ ni vbe ya mu, ọnii a buku lele uẹ khian. Ọ zuọ ne mẹ, ka zẹ ni, Wala, igbe ẹghẹ ne wẹ, igbe ne Ẹsosa, ọ i wa yin vbe na. Wẹ ẹbọ a mu ebe bi mẹ, eke fẹn di mẹ. Ọ ma nian, ẹ na ta vbe odugbo, wa gualọ, ya gualọ eke a rrie na, mẹ ke na ya ta Wala. Ebi ẹpa lọ wo na na. Ẹpa mọ. Wala, Ọba si. Ẹpa mọ. Ọba si. Wa la, wa la, wa la. Gha pian o, gha pian o, gha pian o, gha gbe wa. Gha pian o. A o si ahe, si ahe. Ye sa bi wẹ vbe tọn. Egbe mẹ ni mẹ die. Gbe wa. Ebi ẹpa lọ a na ya ta. Ka zẹ vbe bi wa nọ si mẹ, wa vbe wi mẹ vbe ni. A wa ọse ghi nọ na na. Mẹ dismẹ du wẹ nẹ, wẹ ghi ọ si mẹ. Wa la, ọ ma emwi ne ọ sunu. Wẹ ma wẹ, wẹ nẹ Ẹsosa. Kakabọ. Ẹ, wẹ vbe. Ọtẹn mwẹ. Imade. Ẹ, ọ ma, ya gu Ẹsosa guan. Ya vbe gu Imade guan, ne iran mẹ. Mudia, mudia, mudia. Wa gu Ẹsosa guan. Gọ ko yọ mwẹ. Wa vbe gọ ko mwẹ guan. Ọtẹn mwẹ ne kherhe nọ nia, ya gu ẹ guan. Wa gu ẹ guan. Wa ghọghọ ni. Ọ ma ta wẹ ta na o. Ẹ o, emwi. Ọ ghi bele ku. Ẹ o, ẹ o. Wa gele gu ẹ guan. Wa ghọghọ sẹ mẹ ya sẹ. Ta te mẹ vbe. Mẹ wẹ mu wẹ. Te wa ghi wẹ mẹ ma like wẹ. Ehe, just that. De, de. Ovbi ọmwa vbe, ovbi ọmwa da. De emwi ne uwa gba wa, ẹ ko ta, ẹ na. Kọyọ. Ko, ko. Ẹ na. Ẹ ko bi. Ee, ọtẹn na ma vbe dee, ọtẹn a te miẹn mwẹ sẹ. Ẹ, lare, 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 lare. Boy, okhian wẹ vbe ẹvbo na, okhian do kugbe na o. Ọdọ Ẹghosa kevbe ladian na bi? Ẹhẹn. Ọdọ Ẹghosa, uwẹ kha mẹ. I ghe emwi rhọkpa rre, vbe ọghe Ẹghosa. Ozuọ, bọyọ na. Igbo wẹ. Ozuọ. A wẹ na ya gualọ, bọyọ sokun ma lieke wẹ ladian. Ọsẹ na wẹ khian kẹ Ẹghosa to si ẹzọ ni ma. Wẹ zobọ ima ọba. Ẹ, I tama wẹ na. Dọghe emwi ne u ro nọ, ma mianmian odọ. Ne I mianmian odọ? Ma suẹn nẹ. Uwẹ. Iwu ma suẹn nẹ. Uwẹ. Iji. Ẹghosa, u gha ta wẹn ye. U gha ta wẹn ye. Ẹhẹn. Uwẹ rhie vbe Ẹghosa. A rhie owa ni. Wa yan, ne I miẹn rhie owa, I miẹn yan. Tuma da wa wẹ fo na. Iji, ogbemọ. Arima. Sẹmẹ. Ẹghosa. Iyẹlẹ lu ẹkọ. Ko yi. Ẹghosa. Sẹmẹ. Sẹmẹ. Ẹghosa. Ya ku ajọ. Ẹghosa. Iyẹlẹ lọ ma ku. Ya ku ajọ. Wa da wẹn ye. Mo ja ka na ko na. Aro wai. Aro wai. Arighi. Ee, ye Ẹghosa kọyọ. Adọmọ o. Kọ. Ai, nọ gha sẹ, wo gu ye wo gbe na. Ghe, ẹ dẹ ye si. Lawowo, I do yin wian. Nu gbuhi nu wẹ. Ẹghosa. Nẹ ghẹ fi owẹ la mwẹ owa. Mo ghi ra. Ko be ne ọ ya ovbi mwẹ, ovbi mwẹ ghi le, ẹ ghi dọlọ, ẹ ghi kpokpa, ẹ ghi wẹ emwi rhọkpa vbe owa, ẹdẹ a wa kpe, ọ wa kpa, ọ diedian, ọ do a wẹ emwi vbe edian, ẹ wẹ emwi vbe owa, lawowo khama rẹn, ne u khama rẹn, wẹ ne ẹ ghi rhie egbe fi owẹ la vbe owa, ne ẹ fi owẹ la, ekinkin ne a ma wo owa mwẹ, ọ fi owẹ la. Ọ na la ẹmwẹ, I ra miẹn ọvbokhan. I ra miẹn ọvbokhan, ẹ i bu amẹ wẹ khian sẹ. Afianma na, afianma, fiotọ. Ne I ka rri, mẹ te lahọ. Ne ọ ghẹ gha sẹ. Hey. Ne ọ ghẹ gha sẹ. Erha mwẹ vbe iye mwẹ. A wẹ tua o. Ne ọ ghẹ gha sẹ. Mẹ wẹ te ovbi mwẹ ghọ mwẹ emwi ne ọ vbe ọkpan, ọmwa ọkpan ne ọ khuọ ne ọ wa do gbe vbe odọ. Ovbi mwẹ lele ovbi uwẹ ku. Uwẹ ne ọ wa rhie owẹ rre ẹko na, ovbi iye lele, ne ovbi asọn na do a fi ẹghẹ obọ yi ima vbe owa na vbe owa. Ah, ugbe. Ẹ, ọmwa mia, ọmwa vbe erha. I khama nẹ, ne ọ ghẹ gha sẹ, erha mwẹ vbe iye mwẹ re. A wẹ tua o, ne ọ ghẹ gha sẹ, ẹ tua. Lawowo. Ẹdẹ ne a werriegbe miẹn vbe ọ fi owẹ la mwẹ owa, I ra miẹn ọvbokhan. Ọni ovbi mẹ. I khama nẹ o. Urẹghẹ. I khama nẹ. Urẹghẹ ovbi mẹ lele ovbi uwẹ, wẹ ghọghọ. Uhi ma rẹn. Wẹ ghọghọ. Uhi ma rẹn. A gia miẹn ghẹghẹ ne ovbi ẹghẹghẹ. U gha da mwẹ ghe. U gha rẹn do ta tọlegbe ghe do dugua tọlegbe. Wẹ gha rẹn vbene na gbe egbe ne ọ ya wẹ ma tọ ẹn. Tama ne u rhie ọmọ kan mọmọ. Ọmọ ne Osa gie agbọn ne ovbi mwẹ lele ovbi uwẹ, wẹ ghọghọ. Ọ wẹ ne u ta ne ta ta leke ni. Ovbi mwẹ lele ovbi uwẹ, u ghọghọ. A do a zẹ ẹdẹ mwẹ ne ọ ma mwẹ vbe emwa ni, mẹ wẹ na gbọn rre ba. Ọ gu wọn ya ka kue ni, ọ ghe na gha tuẹ, I na gha kpe tuẹ ne ọ ghe a sẹ. Dama ghe, u gu vbene u gie mwẹ ọkpa sunu da ẹre, u gha rẹn, u lẹ vbe ẹvbo na. Lale, ikue, lale ma. Lale, mama na gbọmọ guan ẹbọ gbe, gbọmọ guan ẹbọ gbe, ne koko bikin ẹbọ gbe. Mo ti nọ ya lele ọtẹn, ọtẹn ne igui. Tokosa, mo ti nọ ya lele igui. Gbe, ojo mu no guo. Oke, dele lu wẹ gele gba. Wẹ wẹ gele gba na. Dele lu wẹ gele gba. Mo ti wẹ ma na lele. Ayi ko ni. Ndo bo ya kun ya guan. Ne lele Ẹghosa gu ga di gbe ke ya jobo yo ave na. Jobo yo. Ndo ge. Ọmwa ne ọ mu uwẹ vbe a rẹn, avbe a na vbe avbe ẹdẹ gbe rre agbọn. Okay. Uwẹ wa, uwẹ beast. Ene la vbe de. Hey! Ẹ, uwẹ ma bẹ gha gbọn uwẹ nian. Mu Lucky ne uwa mwẹ. Lucky ne uwa rẹn wẹ. Mẹ ne Lucky. Ẹ wu ne I ya gbe ọmwa, I ma zọ ẹvbo na. Okay. Emwi ne I ru ẹre. Okay. Ẹ, ohan mu uwẹ, u wa miẹn mwẹ vbe odẹ, u wa mu mwẹ mudia, u vbe a gbe unu ye ne imẹ. Ogbogbo. Deghẹ emwi kevbe egbe mwẹ ne I ya wẹ ne I gbe uẹ, deghẹ wẹ u wu ghẹghẹ ne I ya wa gbe uẹ banban, I san ma fu ẹmwẹ na. Ke. Ọ wa ghẹ mẹ Ẹghosa wẹ a gu ẹsẹ ne ọ mu mẹ mudia, te mẹ Ẹghosa yi mẹ họ. Ke, okun na. Uwẹ wa uhunmwu duan, u beast. Wẹ vbe beast. Ẹ gele ka gele ma miẹn mẹ vbe ne Ẹghosa, vbene ọ mu ene na vbe khuo sẹ, ẹ vbe miẹn ọkpa ne ọ mu ne uwẹ. E class. Vbene nẹ. Emwi wẹ wa vbe je, wa vbe ọre ne ọ si Ẹghosa. E class nẹ, I ma like Ẹghosa. I ma like Ẹghosa, I ma like class nẹ. Iyo. Khama nẹ. Uwẹ uhunmwu duan, u wa uhunmwu duan. Egbe, egbe, come on, wẹ. Ẹ, dọvbe, u na dẹgbe miẹn mwẹ vbe odẹ igbe ra o. U bẹghe mwẹ vbe uvia, u na tie, u na rhan unu wẹ ne ọ kẹkẹ na ya gu mwẹ guan. Ikpẹn ọbọ ọkpa khian ya rua, wẹ u ya degu ọgua. Gẹgẹgẹ, akọn wẹ wia. Come on, get out. Gun gbuẹ. Ka te ya gbua. Gun gbuẹ. Ẹ ya tama Ẹghosa.